Sa'ra sa'gennaji tette' 3, tapi pammopporang mama' punna lasulu' kelongku. Ika punna kairiki pakalukkanang mami. Cocoki. Tena cocokna. Punna nipare kairi nicini'-ciniki kiri, kulit kira slogan. Ya, punna kanang kulit kira foto. Iya, kukellai tonja, manna tuna manna taena, matodang andi'. Nasare semangat Tola. Ya. Ah, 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 ah. Mana taena, kelongku nikatadeko, iya jiku kaparisa, iya jiku kalusa. Kale baka cinana pala gili itea. Apa gili itea? Waduh. Apa seng iro? Bedanya. Le, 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 le. Pernah mau dudu? Ya. Sekarang tidak dudu, iseng. Tidak dudu, seng. Tola memang. Amma'. Anne ka punna teai, anne memang tonga' kupauang todong andi'. Ya. Itu tea lusa kutea boya maraeng, na itomo tala lusa tala parisi nyawanga. Kabori benang pala angkara isi ki. Eh, Memendam rindu. Anne ka punna le'ba', le'ba' kana reta mendikua pale menang reta maju tinra' kulagi mentodong karue. Tinra kulagi ko tinra jangang-jangang mama, kupanaiki ri balla' na kupamanjari ri inri. Iya angka ana' na tea matonga ri kau. Jujur nantu. Lambusu' terang. Paui mae, paui terus terangko. Lambusu' terang. Leka apa kaga, lenu kataya apa kanu bapaso, punna inaka mantajari kau. Eh. Terus. Punna inaka leka labonya mapaeng ri maraeng, ko ri maraeng gikini na de tala tunalena. Ipau-pau sikontu sibatu desa. Iya. Kisseng kana desa apa, Dennai? Iya. Desa Gentungang. Kecamatan Bajeng Barat. Ya, langsung kori, langsung. Ngapa napau-pau kisseng desa? Desa Gentungang. Nakana iya, iya mae bekasna Dentola, iya, apa? Iya, iya, saya bekas pacarna. Itulah, Tola, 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 Tola. Nasipa'dengang ta, areng anunta? Pato' di Tola. Pato', Dentola. Tuh ya, pato'. Iya, ka apa kaga, leko bangarukanga nileta kumege punang tawa jumang ari ikau mantonyan di. Iya, iya. Kau betonji ko lapanraki pa'maiku, tena parisi lamona sipulla mangngala nyawa andiko, dina to andiko punna renge pakanu sayu. Ah. Tena simpung. Tena nakku' apa? Lambuno, ya? Ya, tena pa'risi' lambuno. Iya, iya. Mangngalle nyawa. Iya. Pokokna tonji punna, tapi punna sayu. Iya, tahu. Iya. Dua cukka, nggak? Cuek deh. Cuek deh. Le, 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 le. Dekai. Punna kamma na kamma itu, Pak, ente na betul sajuno tala kudur kinano, bisi-bisi ke apa dengan di? Ih. Betul. Mui. Memang moi. Oh, moi. Bisi-bisiki, ya, punna tena mapena, mm, tonri sumpaimmi poiji, mi poiji, ija jari. Tolongku ki dari ballana mia tinro. Ah, deh, deh. Saya pakai lanya'-lanya'. Iya, pemuda. Pangngissenganna sa isse're. Kappala' tena stonna.